Hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Pada hari ini saya akan ganti board charging Poco M3, Xiaomi Poco M3. Masalah dia adalah cas ni, kawan-kawan. Kadang-kadang masuk, kadang-kadang tidak masuk. Dan saya sudah cek dan masalah dia ni adalah port charging. Jadi saya akan ganti dengan yang baru. Ini Redmi 9T, sama juga dengan Poco M3. Jangan kacau. Anak kucing kacau, guys. Ini yang original, guys, yang Poco M3, dan ini yang 9T original juga. Masalah dia ini, cuma ini masalah dia, kawan-kawan. Ini masalah dia, port charging dia. Tapi oleh kerana saya tidak mempunyai alat untuk membuka ini, jadi saya beli yang satu set. Hey guys, akhirnya setelah ditukar, dia terus berfungsi dengan baik. Kalau yang sebelum ditukar ini langsung tidak masuk cas. Nah, kasih goyang ni baru dia masuk cas. Ini masih bagus lagi ni, kawan-kawan. Cuma tukar dia punya port saja ni. Jadi ini saya simpan untuk spare part nanti. Oke guys, demikian dulu video blog saya pada hari ini dan kita akan bertemu lagi di blog-blog saya yang berikutnya. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.